Continuamos con Identidades. Ukhamapuniskiwa Identidades wakichäwisampi nayraru sarantakipuniñäni, saskiraw ukhamarakarusa aksa tuqitpacha saritapxarakta. Aruskipt'akipuniñäni, jimarkachirinakaw purt'anipxaraki. Kunatixa, aka Gobierno Autónomo Municipal de Huarina tuqinxa jutiri octubre phaxsira kunaymani amtanakar phuqhawit utjawayani, phunchhawirakaw utjawayani, saraw sapxaraki, qhathuchhäwiraka, ukhamaraki kunaymani jaltäwiraka, natäwirakas utjawayirakiniwa, saskiraw tuqita sapxaraki, tuqitwa jawillt'awayapxätam. Jiwasampi aka alwakaskani jikxatasiwa jilata Wilson Mamani, jupaxa alcalde aka Gobierno Autónomo Municipal de Huarina tuqina irpirirakichixaya. Jilata alcalde, kamisaki, ukhamax aruntasiñäni markachirinakampi, aka alwankasirwa jupanakasa uñt'anipkaraki. Waliki, jilata, mä arumtäwi taqpacha jilanaka kullakanakaru, khitinakatixa aka alwatana uñt'anistu, Bolivia TV uksa tuqita. Jallallakipan jilata alcalde, ukhamax aruskipt'añäniya, jutiri ururakanwa jupanakaxa aka festividad Virgen del Rosario, jach'a phunchhäwiru phuqhawayapxarakini, kunaymani thuqhüwinakaw uñast'ayawayatani, asinaw sapxaru, ukhamaraki qhathuchhäwinakas utjawayirakinipi, kunaymani yänaka, uywanakwa aljarawayapxarakini, ukhamaxa, uka tuqita ukhamarakarusa jawillt'awayxi utjawayani. Jilata alcalde, arxayt'apxitaya, kunjamasa aka phunchhäwixa, kuna lurawinakas utjawayani, uka tuqita. Qalltawayaniwa viernes, kimsa uru saraqipana, octubre phaxsita. Feria exposición de feria agroganadera utjiwa Huarina markana, municipio uksana, walja jilanaka kullakanaka khitinakatixa uywanaka uywapxi, ¿no? En tema de ganado vacuno, ukhamaraki ganado ovino y menores, ukanaka uñacht'ayapxani, ¿no? Estadio Fran Solano uksa tuqina. Ukatxa utjarakiniwa feria productiva, más que todo del agro. Kunatixa achki Huarina markana ukanaka uñacht'ayapxani, ukhamaraki aljaña alañas utjarakini, ¿no? Uka feria anual agroganadera ukanxa. Nayaxa, como autoridad, como alcalde del municipio de Huarina, jawillt'awaña munta, ¿no? Taqpacha jilanaka, kullakanaka, purt'aniñäni viernes 3 de octubre Huarina markaru, ukana uñjañäni, ukhamaraki aljaña alañsa lurarakiñäni Estadio Fran Solano ukana, ukhamaraki plaza principal, ¿no? Plaza principal y la avenida que baja al estadio. Taqi ukawa apasini, ukawjan apasini feria agroganadera ukax. Jallallakiparay jilata alcalde, aka feria agroganadera tuqita arskasira, kunakasti uywakasa uywataski Huarina markana, kunakasti uywakasa aljawayapxani uksa tuqina, jilata alcalde. Utjiwa uywa tuqinakatxa pardo suizo, walja kastanaka, ¿no? Nanaka luraptwa mä coordinación, ukhamaraki mä organización, walja asociaciones ganaderas municipio tuqin utji jupanakampi, ¿no? Mä exposición, ukhamaraki compra y venta de ganados y de productos del municipio. Entonces, ukürwa uñacht'ayasini, ¿no? Ukhamaraki khitinakatixa wali suma uywanaka uywawayapxi chhamara, jupanakarusa mä incentivo, ukhama churasirakini, ¿no? Uka mejoramiento genético, mejoramiento en carne, mejoramiento en leche, taqi jupanakaxa uywapki jupanakaru, ¿no? Ayukawa uñacht'ayasini viernes 3 de octubre ukürwa. Wiranakatsti, yänakat uñjaskaraktanwa, ahí estamos observando algunas imágenes de anteriores ferias que se han desarrollado en el municipio de Huarina. Ukaxay jilata alcalde, phukhurakaw aljataxa uksa tuqina jistanwa kunaymani yänaka aljawir utjirïtaynaxa uñjasktan uksa tuqina canasta aljawiraka, ukhamaraki phusaña yänakas utjaraki, k'uchirañataki, ukhamaxa municipio de Huarina markakamay puripxañäni, ukhamat akhama yänaka alaqasiri puriñataki uksa tuqinwa, qhathuchhäwixa aka feria agroganadera, feria ukhamaraki anual Huarina qhathuchhäwix utjawayan marka markachinak. Wali uka kiskiri ukham alt'asir purt'awayañäni, ukhamatakwa qullqi tuqi ch'amanchasiwisa jiwaspura utjari saskirxa sapxarakspaw. Jilata alcalde, akham qhathuchhäwinakampix saskirjamay markachinakasa qullqi tuqisa ch'amanchasipxarakixa janicha. Jisa, ukhamawa, utjawayaniwa karsayatu, ¿no? Alwa chiqat qalltanixa ganadería uksampi, ¿no? Ukhatxa pasañaniwa plaza principal, taqi ukanxa mä feria anual, kunaymani achuwinaka, lurawinaka, ukanakawa ukanxa uñacht'ayasini, ukhamaraki alt'asiña, aljasiñas utjarakini, ¿no? Huarina markanxa utjiwa asociaciones de productores de papa, jupanakaxa kunaymani transformapxi, ¿no? En chuño, tunta, ukanak uküruxa puriyanipxarakini, ¿no? Feria uksarux utjarakiw achunaka, apilla, sañani, ulluku, haba, kunayman taqpachanaka, ¿no? Ukaruxa purinipxarakiwa jilatanak, kullakanaka, artesanos jupanakasa, ¿no? Walja jaya markanakata, pachpa markatsa jutapxaraki, utjiw, ¿no? Ollas de barro, platos, utjarakiwa en artesanía en totora, kunaymaninakaw utji, ¿no? Isinakas utjaraki, panqaranakas, achunakas utjaraki, ¿no? Ukanaksa uküruxa asiraksña, aljaraksña, ukhamwa lursña Huarina markana, ¿no? Feria anual uka tuqinxa. Ukatakixa siemprepuniw jawillt'aña, ¿no? Taqpach jilanaka, kullakanakaru purt'aniñäni desde el viernes 3 al sábado 4, uka pä uruniwa feria agroganadera ukaxa, jilata. Jallallakipan jilata alcalde, ukhamax purt'awayapxañäni, jinas jumanakaxa aljt'asiña yatipxaraksta, manq'añanaka, jistanwa, akürunakan arroz, uka tuqinak aceite, ukham purt'ayapxarakispani jilata alcalde, ukhamaw yaqhip markachirinakaxa comerciante, ukhamäpxarakchixa, jupanakas uka tuqiruxa purt'apxarakispapi, ukhamata aljt'asiñataki, ukhamaxa aka jach'a phunchhawis saskirjamawa, akürunakan octubre phaxsir jupanakaxa ch'amanchawayapxarakini. Jilata alcalde, arxayt'apxarakitay aka festividad Virgen del Rosario, uka phunchhawxat, kunjamasa, aka khitinasa Virgen del Rosario, jupax jilata alcalde. Aka phunchhawix jilata, jutiwa wali jaya maranakata, ¿no? Virgen del Rosario, Warina markana utji mä iglesia wali jaya maranakani. Ukanwa uka festividad nayratpacha lurasiwayi, ¿no? Jichhaxa uka pachpawa mä costumbre, tradición, ukhamaraki parte cultura, uka taypins ukankaraki, ¿no? Warina markana. Ukarjamawa jichha mara lurasini aka pachpa festividad de la Virgen de Rosario, ukanxa qalltañäniwa el día sábado, entrada folclórica ukhama, ¿no? Ukaruxa waljaniw jilanak kullakanaka purt'anipxi, ukhamaraki comparsas, fraternos, jupanakasa purt'anipxaraki el día sábado. Domingo uka pachpa uruxa apasiraki, ¿no? Festividad, kunaymani jilanaka, kullakanaka, uñtasirinaka purinipxi, ukhamaraki ukanxa uñacht'ayasiwa parte de la gastronomía, ¿no? Utjki Warina markan ukanaksa, jilanaka, kullakanaka, jiwasax sarasinxa, mijt'anirakiñäni, ukhamaraki manq't'asiniwayañäni, ¿no? Más que todo utjiwa platos típicos en base a pescado, ¿no? Challwa tuqit jupanakanxa wal phayt'apxi, ¿no? Ya sea en trucha, pejerrey, mawri, ispi, karachi, kunaymani phayt'awinaka, pero en base al pescado, ¿no? Ukaxa apasiwa el día sábado y el día domingo, ¿no? La festividad de Rosario. Ukatakisa jawillt'ay munaraktwa, ¿no? Taqpach jilanak kullakanakaru purt'aniñäni, municipio de Warina, población de Warina, uksaru, si utjchi residentes igualmente purt'aniñäni, ¿no? A nuestra festividad. También a los hermanos y hermanas, khitinakatix yaqhanaka jutaña muntan Warina markaru, purt'aniñäni, ¿no? Mä fiesta en coordinación con el municipio, las autoridades cívicas, sindicales, origen, taqpachiniw uka festividad ukxa sarantayapxi, ¿no? Más reunión de coordinación, reuniones de organización, jupanakaxa lurt'apxiwa, ¿no? Las autoridades de organizaciones sociales, nanakarusa jawillt'apxarakitu, ¿no? Ay ukhamawa uka festividad ukaxa sarantani. Kunanaksa jilata alcalde thuquntawayapxani jichha maraxa. Utjiwa morenada, utjarakiwa kullawada, pujllay, yaqhanakampi, ¿no? Thuqt'apxani jichha marax como cinco comparsas ukhamaniw, ¿no? Thuqt'awi jichha marax. Walikipuniw jilata alcalde, ukhamaxa purt'awayapxañäni, askirjamapuniya akham amtanakampisa turismo amtasa ch'amanchatarakixa, ukhamaraki aka economía jistanwa qullqi tuqisa ch'amancht'asipxaraki, kawkïri markachirinakaya aljt'asiña yatipxi, jupanakarusa yanapt'awix utjarakiniwa purt'awayapxañäni productores achuyirinak aka feria anual tuqiru, uksa tuqinwa kunaymani yänak aljart'awisa utjawayarakini. Feria ganadera uywanakasa uksa tuqinxa utjarakinipi alt'asiñataki, jumax jinasa wakanak thaqhask iwijanak alt'asiñ munsta, jumanakasa uksa tuqixa alt'asiwayapxarakispa. Wank'unakasa utjpachani jichha aljañataki, jila kullakanak, ukhamaxa thixt'asiñatak, manq't'asiñatakisa, wali muxsachixaya manq'asa. Jilata alcalde, aka wakichäwi niya tukuyawayañataki castellanot jawillt'awarakiñäni, yaqhipa turistas jupanakax janikixay aymar amuyapkarakchitixa. Bien, hermano, más antes, muchas gracias por esta cobertura. Queremos invitar a todos los hermanos, a todas las hermanas, a que puedan venir, ¿no? Es el inicio de mes, ¿no? De octubre, el 3 a nuestra feria agroganadera, el 4 a la entrada folclórica, el 5 a la festividad de Rosario, y así pasar en conjunto, en familia, todos nosotros, también compartir parte de nuestra costumbre, parte de nuestra cultura, parte de nuestra gastronomía, parte de nuestra festividad del Virgen de Rosario con todos los hermanos y hermanas. Pues, como autoridad del municipio de Huarina, les invitamos a todos ustedes, ¿no? Para que puedan participar de esta actividad cultural. Jallallakipan jilata alcalde, ukhamat aka Gobierno Autónomo Municipal de Huarina tuqin irpiripampisa aka alwana aruskipt'awaytan. Ukhamaxa, ukham arunakampi aka wakichäwi tukuyawayañäni, jumanakampisti qharürkamaya, jikisiñkama.